Ja' in mensaje ini ja' me ay ta skuenta te mach'a yal snich'nab te Diose. Yu'un te israeletike ja' snich'nab Dios, te israeletike. Pero ayik ta mosoil ta banti Egipto. Ja' yu'un lok'esotik bael ta banti ay te mosoile, ak'otik ta libre. Ta banti mayuk we'elil, ta banti ay maldición, ak'ot ta banti bendición. Ta banti ma lekil k'inal, ak'ot ta banti lekil k'inal. Pero para que xk'oat ta banti lekil k'inal, tiene que xk'axat ta banti jochol takin k'inal sk'oblal. Albot te cheb te bin ay ta sk'an ya jnoptike. Número 1. Cuida de poner por obra todo mandamiento que yo os ordeno hoy, para que viváis y seáis multiplicados y entréis y poseéis la tierra que Jehová prometió con juramento a vuestros padres. Primero ya yal li', pasaik me te bin yaloj te Kajwaltike. Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta banti anaik. Y ya me sk'an ka apasik te bin awa'iyojike, porque bayel me te ants winiketik te ya ya'iyik sk'op Dios, pero ma spasik te bin ya yal te sk'op Diose. ¿Bin a te ya sk'an ya spas te ants winike? Bayel bin yaloj te sk'op Diose. Primero, ay awa'iy te ya sk'an ay sk'uxul awo'tan. Ya sk'an ay sk'uxul awo'tan ta banti ayat, ta banti ay, ta stojol afamilia ta sjachibal. Tojol nax te ay bayel ya x-ilin te winike, te bayel ya x-ilin te antse. Patil ya yal: es que mayuk, mayuk sbuts' k'inal ya ka'iy, xchi te antse. ¿Bi yu'un a te jin te familiae, si ja'atix la ajin te afamiliae? Skaj te maba ka apas practicar te sk'op te Diose. Te mach'a sch'unej Diose tiene que ay sk'uxul yo'tan, pero ma ja'uk ta, bueno, ja'nix ta stojol te yantike, pero primeramente ya sk'an nax ay sk'uxul yo'tan ta banti sfamilia. Te winik te sch'unej te Diose k'ux ya ya'iy ta yo'tan te yiname. Te ants te sch'unej Diose k'ux ya ya'iy ta yo'tan te smamalale sok te yalatake. Te ach'ix kerem te sch'unej te Diose k'ux ya ya'iy ta yo'tan te sme' state. Hasta ahorita ini mayuk bin ora kaloj jun religión. Chikan bin religión ayat, me ma jna'be sbiil religión banti ayat. Sea católico, evangélico, biluk ay. Aunque me católico o evangélico, teme maba ay sk'uxul yo'tane, yu'un me maba sch'unej a te Diose, ja' yu'un mayuk sbujts' k'inal ya ya'iy. ¿Ya bal xju' te ya x-a'bot bendición yu'un Dios te mach'a chopol yo'tane? Ma xju', hermanos y amigos. Ja' yu'un jalbot te Israele, para que xk'oat ta banti Canaán, ta banti x-okin te leche, x-okin te chabe, banti buen lekil k'inal, tiene que, ma me xch'ay ta awo'tan, ya me sk'an ka apas te bin jalbotat yu'un Dios. Ja' ini te ay sk'uxul awo'tan ta stojol te afamiliae. Ay sk'uxul awo'tan ta stojol te yantike, ta stojol te avecino, mach'a ajok ta nainel. Ta banti mismo ejido ayat, ta mismo comunidad, puro pleitoix te gentee, ya smil sbaik. Jun xanix metro k'inal ya spoj k'inal te yane, a te yane ma xyak' ta pojel sk'inale, ay problema ta stojol te jun ejido. Ya smil sbaik, ya xchamik. Y te k'inal te mach'a spoj sba soke, yan mach'a ya x-ayin tey a te k'inale. Mero ma xk'ot ta ko'tantik ya'iyel, hermanos y amigos. Hay veces ya, te la jkil jun vuelta te winiketike, la smil sbaik, mero ya nax ini. Ma jkalbe sbiil te ejidoe para que por cuestión de ética y por respeto, ma jkalbe sbiil te ban k'ot ta pasel. Ja' te winike algo ay yich'oj curva te sk'inale. Tal te yane la yak' alambre, toj nax la yak' te alambre, la spoj wan 15 metros la spoj te k'inale. Tal sok sfamilia te yane, och yabe sbaik, och smaj sbaik tey a. Y laj jtul kerem y sok jtul winik te la smil sbaik a. Pero mero tojol nax, hermanos y amigos. Laj te winike, laj te yan kereme, y yan mach'a och ta nainel tey a ta banti k'inal te la smil sbaike. Mayuk sbujts' k'inal, teme ma ba ka ach'uunbe te sk'op te Diose. Ma xyakubat, ma xatuun te droga, ma xatuun cigarro, kanantay aba. Pero ma xak'an. Yak awa'iy yakubel. Bin awochel-on, ma awentaukon, jo'on jtak'in. Sale, jichuk. Lek ay. Obol aba akil. Te ja' atukeluke, lek. Ja' atukeluke, lek te jichuke, pero ma atukeluk, ay awinam. Xtalat ta banti pueblo, xtalat ta mambajel o chombajel. Te awiname ya yo'tanuk te ya kawich' bael te pane, kawich' bael ti'bal, pero ma'yuk bi awich' bael. Problema kawich' bael ta banti ana. Xk'ot amaj te pobre antse. Mero winik awa'iy aba, como ja' ka amaj te antse. Que te antse ma nix ba xju' yu'un a, ya nix ka amaj stukel a. Mayormente te antsetike, pues débil sbak'etalik, mayormente, ma kaltik spisil, ay antsetik te ya snopik majtamba, ya smajat stukel, pero mayormente antsetike, débilik, teme ka amaje, ora ka amaj mero winik awa'iy aba, como la amajix te antse. Pero ma ka amaj te winike, porque ka axi' ya smajat. Pero ma'yuk bin ora feliz, ma'yuk bin ora sbujts' k'inal, aunque jutsulat, aunque nainemat ta banti mero lekil k'inal, ta mero yax k'inal, ta banti pisil bin ya xkol, pero teme ma ba ach'unej Dios, obol aba, hermanos y amigos. Aunque ayat ta banti mero lekil k'inal, ay me ta banti selva, te k'inale mero yax te k'inal, hermanos, te ja'e ya x-okin te ja'e. Ts'una ixim, ma ba fuerza fertilizante. Bueno, ya xkol te ixime, ya xkol te chenek'e, ya xkol te café, te cacao, te naranja, te mandarina, biluk bin ya xkol. ¿Pero bistuk awu'un si ma'yuk sbujts' k'inal te ta banti anae? Ja' yu'un jalbot te pueblo Israel, banik ta banti Canaán, ta banti lekil k'inal, pero jun consejo ya kalbeyex, xchi sk'oblal yu'un Dios, pasaik me te bin ts'ibabil, ch'unaik me te mandar te la kalbeyexe, xchi sk'oblal te israeletike. Porque, hermanos y amigos, chikan banti ayat, hermano, bistuk awu'un te mero lekil na, te buen bombil a na, buen sillones, buen lek, teme ayat ta contra sok te awiname, ma'yuk sbujts', hermanos. Aunque buen lek we'elil, aunque buen ti'bal, buen ch'ilbil ti'bal, ay ta mesa. Pero si ayat ta pleito sok te afamiliae, mero, bit'il kaltik, ts'alet ta xkoj ta anuk' te awe'ele. Ma'yuk sbujts' te awe'ele. Yan teme contento ayat sok afamilia, tranquilo ayat ta banti ana. Aunque itaj te kawe'e, aunque chenek' te bin kawe'e, buen bujts'an te ya jwe'tik te jwe'eltike, como ayotik ta yutil te smandar te Diose. Keremetik, ja' kale te bin kak'an li' ta kuxlejali. Ja' ba kak'an te problema, te maldición. Adelante, lea. Pero el problema que xk'ax swokol te apapae, te amamae, ya kawak' ta ok'el te amamae, ya kawak' ta ok'el te apapae, skaj te ma xach'uun mandar. Ja' yu'un ja' programa yu'un radio ini ya me kawa'iy te yakubele ma lekuk. Te katuun te drogae ma lekuk. Tojol kawuts'in aba. Pasa tomar jun decisión. Mach'a skoltayon, xchi te jun winik ya jta ta banti be, hermano Samuel, xchi, koltayawon, xchi, bin a. Mero bayel ya xyakubon. Bit'il ya xju' ya kijkitay, xchi te winike. Pasa tomar jun decisión. Te decisión ja' te teyukix a. Teyukix a, ma jk'anix. Yu'unix ma jk'anix a, teme yal te winike, bueno, amigo, ya ba kawuch', ma jk'an, porque ja' jun decisión. Pero verdadero hombre, winike ya yal decisión, ma jk'anix. Hasta aquí llegué. Tik'onix a. Ya basta. Mejor ya jch'uunbe smandar Dios. Y ya xtal te bendición ta atojole. Xtalat ta pueblo, ay bin kachon, kamanbal ti'bal, kamanbal te pane, xk'ot te alaletike, ya slej te amorral, slejbat amochila, nojel ta dulce te amochilae. Qué felicidad, qué alegría. Ja' ay a Canaán sbiil abi. O ayex bal ta Egipto, ta mosoil? Te mach'a ay ta mosoil a te bit'il ko'tan kijkitay yakubel, pero ma xju' ku'un. Ma xju' ku'un te ya kijkitay te yakubele, ayat ta mosoil yu'un te yakubele. Ayat ta esclavo k'oemat yu'un te yakubele. Ak'a aba ta libre, jalbeya Dios, Dios koltayawon, jk'anix ayinon ta libre, ma jk'anix a ini. Hermanos, amigos, ta banti Deuteronomio 8:1. Cuidaréis de poner por obra todo mandamiento que yo os ordeno hoy, para que viváis, para que jich me xkuxajex y seáis multiplicados, y entraréis y poseeréis la tierra que Jehová prometió con juramento a vuestros padres. Pero te israeletike ma la sk'an xch'uunik te israeletike. Ma la sk'an xch'uunik ta ora nax, porque jajchik ta bin spasel te israeletike. Ja' yu'un ik'otik bael ta jochol takin k'inal k'ax swokolik. Y te acordarás de todo el camino por donde te he traído Jehová tu Dios estos 40 años en el desierto para afligirte, para probarte, para saber lo que había en tu corazón, si habías de guardar o no sus mandamientos. Como ma la sk'an xch'uunik ta ora nax, ja' yu'un bajtik ta banti jochol takin k'inal k'ax swokolik tey a. Te israeletike ochik ta ok'el. La staik wi'nal ta skuenta te ma la sk'an xch'uunik te sk'op te Diose. Y k'ax ya yali, y te afligió y te hizo tener hambre. Y te sustentó con maná, comida que no conocías tú ni tus padres lo habían conocido, para hacerte saber que no solo de pan vivirá el hombre, mas de todo lo que sale de la boca de Jehová vivirá el hombre. Ma tik'uk a te bayel bin ay ku'untike, hermanos y amigos, ay awa'iyik a ini. Ma tik'uk a te bayel awakax, te bayel muk' ak'inal, te buen muk' ana, ma tik'uk a te kuxlejale, ma spisiluk kuxlejal me ine. La ka'iy te jun winik, te jun ranchero winik te mero bayel swakax a winik ini. Pero ay jtul tut kerem, tut kerem te snich'ane. Spisil ora sok in ta rancho te tut kereme, spisil ora ay sbota te tut kereme, ay tut spixjol te skereme. Ja' yal te winike teme muk'ub jnich'an ine, ja' me yich'bon jilel k'inali, xchi te ranchero winike, a lek ay. Pero jun vuelta moj ta caballo te tut kereme, y ch'ay koel ta caballo te tut kereme, y way sbak'etal te tut kereme. Och ta ok'el te ranchero winike, la yal, mayukix stuk ku'un kuxlejal. Bixan stuk ku'un te k'a ranchoe, te k'a wakaxetike, bixan stuk ku'un si lajix te jnich'ane, mach'a xan yich' jilel, teyukix a. La bal awil, hermanos, amigos. Ma tik'uk a te bayel bin ay awu'une, bis xlok' awu'un a teme bayel bin ay awu'un, y mayuk sk'uxul awo'tan ta stojol te yantike, mayuk sk'uxul ta awo'tan te awiname, te anich'nabe. Ay problema ta banti ana, mayuk bin ya xlok' a, hermanos y amigos, ja' ay sk'oblal te ayuk slamalil k'inal ta banti ana. Ay, hermanos, amigos, ja' jich la jalbot yu'un Dios, ja' yu'un jalbot Dios ta banti yu'un Dios te pueblo de Israel, ta banti Deuteronomio 8:5. Na'a me ta banti awo'tan, xchi. Jich but'il te tatil te ya ya'be castigo ya stojobtes te snich'ane, ja'nix jich te Jehová ya me ya'bat castigo teme ma xtojobate. Reconoce asimismo en tu corazón que como castiga el hombre a su hijo, así Jehová tu Dios te castiga. ¿Ya bal xk'ot awo'tan ya'iyel o ma xk'ot awo'tan? ¿Ya bal ana' kana' bi yu'un te jich k'ot apasel? Ja' winik in ranchero la jalbate. Yu'un mero la stoy sba yu'un te bayel bi ay yu'une. Ya skuy ta mayuk bin ora ya xlaj te bin ay yu'une. Ay, hermanos, amigos, teme ma xtojobotike, ya me snitat ta chikin te Dios te snich'an, a jich te tatil te ya ya'be castigo te snich'ane. Jich nilaj te Diose, ya me ya'be castigo te snich'an teme ma xtojobe. Ya xk'ax swokol. Entonces te consejo número 1 albot te israeletike, ja' te pasa me te smandar Diose, ch'una me te Diose, ja' número 1 abi. Ch'una me Dios, pasa me te bin ya yal te Diose. Ayuk me sk'uxul awo'tan ta banti ana. Ma me xapas te bin ma lekuke, ja' xapas te bin leke. Ma xju' ya kalbat te jayeb te bin ma lekuke, porque te bin ma leke ja' ana'ojix stukel. Mayuk ni jtul ants winik te ya yal te, es que ma jna' te bin ma lekuke. Sna'oj spisil ants winik. Elek' ma lekuk. ¿Ma jichuk, hermanos? Elek' ma lekuk. Yakubel ma lekuk. Stuunel te chopol may o droga ma lekuk. Spisil ants winik sna'oj. Ja' yu'un te keremetike k'alal stuunik ya snak' sbaik ta banti, ta yijk'al k'inal o xbajtik ta ti'ja', ban ya snak' sbaik te ya stuunik a te drogae, porque ya sna' te ma lekuke. Aunque ana'oj te bin ma lek y sigue ka pas, entonces ja'atix responsableat yu'un te bin ka pase. Ma xapas te bin ma lekuke, ja' ana'ojix. Ja' consejo yu'un Dios abi para que jich me ka wich' bendición. Chikan banti ayat ya ka wich' bendición yu'un te Diose. Ta banti ana, ta banti x-a'tejat ka wich' bendición, como ja' ka ch'uun spasel te sk'op Dios, ja' ka pas te bin leke. Ta xchebal, te xchebale ja' te Deuteronomio 8:11. Cuídate de no olvidarte de Jehová tu Dios. Te ma me xch'ay ta awo'tan Dios ta spisil bin ay ta atojol. Ma me xawal ta versículo 12, ma me xawal teme we'at y noj ach'ujt y la apas lek ana, bayel awakax y bayel atak'in, bayel oro awu'un, y moj te bin bayel awu'une, bayel bin ay abiluk, y ya x-och jun orgullo ta banti awo'tan, y ya xch'ay ta awo'tan te Jehová tu Dios. Ja' problema, ma me xch'ay ta awo'tan Dios spisil bin ka pas. Deuteronomio 8:14. Y se enorgullezca tu corazón y te olvides de Jehová tu Dios. La chan li, y ya ka wal ta awo'tan. Deuteronomio 8:17. Y ya ka wal ta awo'tan, y digas en tu corazón: mi poder y la fuerza de mi mano me ha traído esta riqueza. Y ma jun ese k'ulejal, hay veces que yal te ants winike, es que bayel a'tejon, ja' yu'un mero ay jk'al, xchi te winike. O jo'on ay jwakax porque mero ya kabe a'tel, xchi te winike. Ma sna' te ja' a'bot yu'un Dios te bin ay yu'une. Te manchuke, mayuk bin ay yu'un te jichuke. Ya xju' ka ts'un 1 hectárea, 2 hectárea ta ak'ale, ts'una awil. ¿Pero bin ka wal yu'un teme ma tal ja'al y takej spisil, ma ba kol talel, bin ka wal yu'un? Ja' yu'un yal Dios: ma me xch'ay ta awo'tan te Dios ja' ya ya'bat te bin ay awu'une. Teme ay ap'ijile, ja' yu'un Dios. Teme ay atak'ine, ja' yu'un Dios. Teme ay awal anich'nabe, ja' yu'un Dios. Ja' awinam, ja' afamilia, spisil ja' yu'un Dios. Ja' la ka'iytik ja'at. K'alal julat li' ta balumilali, ¿bin awich'oj talel? Jalbeya ta amamae: mamá, k'alal julon ta balumilal, ¿bin kich'oj talel? Yalbat amamá: mayuk bin awich'oj talel, hijito. Hijita, mayuk bin awich'oj talel, mayuk ak'u' talat ta balumilal. Melel mayuk bin ay awich'oj talel. Y te aseguro que ja'nix jich mayuk bin ka wich' bael. Mayuk awich'oj xujt'uk li' ta balumilal, porque yu'un Dios te bin ay ta balumilal. Majanbil nax te bin ay ku'untike. Majanbil nax, hermanos y amigos. Ma me xch'ay ta awo'tan te Kajwaltike. Ta kaltik xchebal, primero ch'uuna smandar Kajwaltik. Xchebal, ma me xch'ay ta awo'tan te Kajwaltik. Ma me xawal: es que ta swenta kip, ta swenta bay x-a'tejon, ja' yu'un bay bin ay ku'un, teme xchiate, ch'ayix ta awo'tan Dios abi. Jalbeya wokol yal Dios yu'un te bin ay awu'une. Ma me xch'ay ta awo'tan Dios k'alal ay abijluk. Ja' consejo para que jich ka ta bendición li' ta balumilali. Y ya xkuxajat. Y contento ya xk'ax te mero kom te jkuxlejaltike.